Kĩlei nĩwĩsĩ nĩ mwĩtĩkĩli. Na aa maina masya kwĩ ĩvinda ya kũtheka, na ĩkata. Na ĩkata. Na nyie ĩla nzomaa Mbivilia, nĩmbundĩasya maũndũ maingĩ. Nzĩmbĩ. Ĩla kura inakũniwe Masaku, andũ aa mambĩie Kĩlei, ndwĩw'a syana ingalĩa. Mambĩie nĩ ingavindye. Nĩmambeta kĩwanzanĩ kya kwasya mwĩkwe. Na ethwa Mose asyaĩwe Misili, na ooswe ũkengei kũewa kwa Valao, na aewa mwa mũndũũme amesya kĩng'ee, na esa ũvika vandũ mũvangonĩ wa Ngai watw'ĩka kana Mose ndĩ wa Misili, nũndũ ndyĩsa kwĩtĩkĩla wose ũsumbĩ kuma kwa Valao, nũndũ wĩtwa mwana wa mũsyĩ ũũ. Ũko waku ti ũũ. Ngai amwĩka alĩ, amwĩka alĩ. Mose eka alĩ, afoosiwa kũsemba nũndũ wĩkie alĩ. Mose avika kũla waendie, oosiwe mũtumĩa wĩtawa Yethero, amũne mũka mwĩĩtu wake na amũtw'a mũĩthi wa indo syake. Kĩla kĩ mũyo na vala nĩ yu Kĩlei. Yu nyie mbwaa Mose. Mose ĩla waendie kwa Yethero, ndaaumya kawasyo kakũlya andũ ma Misili mekaa ata kũya. Akililye ki, akilya ki ngii ki. Nginya mwaki wesa umĩla kĩthekanĩ, ĩndĩ kĩkuthunĩ, Ngai amwĩa, "Sisya, yu nĩnooka ũneena naku." Vau nĩvo Mose wanengewe mandate ya ũsyoka Misili aende akaneene. Yu nũndũ wĩ mũnambumisye inyw'ĩ Misili, na mũnandwaa weũnĩ, na nĩnatw'ĩka mũĩthya wa malondu na ng'ombe na mbũi. Asa wa ĩtunĩ, ĩvinda yaku yavika, ũkeekĩa kĩkuthi mwaki wakane mũthamonĩ kya kene, athengee, ũmwĩe umya iatũ nĩneene naku mũndũũme, niĩ nthĩ, ambĩa syoka Masaku, na ũkamboende ũkeke alĩ kwĩkwa alĩ, kena maũndũ meke alĩ. That time I will speak. Kau ti kau, nũndũ mwĩna representatives kuma MCA, governor, senator, ajumbe, we mũĩthya wa malondu naye weũnĩ kũtw'a kĩno eka nonake akaĩthya ndĩthya ya weũ. Na Ngai ndanamba ũmũkĩlĩlya moko akamũnenga signal ya, "Come, I need you now, I want to send you to go and speak on behalf of my people." Yo ti ĩmwe kana ti ĩmwe? Na yu nĩ emeevu kana numevu? Eh? Ngai nĩ emeevu, Yesũ nĩ e vakuvĩ kũkĩlya kw'oko. Kũya naendie Kĩlei no ngwete wĩa, na ngwete mũnene wa nthĩ yonthe. Yu keka natw'ĩkie o ngavana ya Masaku, wĩthĩa nĩ wa Masaku. Lakini ũmũnthĩ, I cover the whole Republic of Kenya with my work. Nake Ngai nĩwĩsĩ wĩsĩ ũkĩlya mũndũ ndũkokĩlĩlye Ana. Amũne mwana ũmwe, Penina ĩkũmi, make malea ũmanyĩka, na sindya mũtavya ũyu, na Samueli amanyĩka. Kwoou, nĩnĩanĩwe, na nĩ mũseo, na ndithi ũmũneenea syĩndũ isu wandavya. Neenewai na andũ ala mwanengie mathiti ya ũneena. Tyo mwĩsĩ ĩndĩ nambaa, na ingĩ ũkethĩa no mwamanyĩka mwĩ kw'o mbaĩ. Ĩ, kwoou